Katjecaquan a kai, imaza i tua 4 a sulatan, imaza i tua 6 a kayan patje 10 a kayan. Maya kicacadja tua puvarungan, ki sun a ljakevi, nu su kinatjengelayan timadju, ki sun a zazavin a papusuljivatan. Tjara namasan puzangalan a kipatara puvarungan. Papuljatan a su nemanga a kipakaizua tua kiniljangan. Katjengelayu tua puvarungan. Puvarungan a uri su sikamakaya tua kemudanga. Sanpazangalu tua puvarungan. Puvarungan a uri su sikamapa'aljay. A puvarungan uri namasan sinipalailay a pi'ulu, a papuligu tjanusun aya. Tisun a ku aljak, kisacalingaw aravac tua ku tulu, ki ladru' a su nasi. 箴言4章6節到10節，不要離棄智慧，它就會護衛你。 你喜愛它，它就保守你。追求智慧是最切要的事，要用你所有的一切換取見識。喜愛智慧，智慧就會使你成功；珍惜智慧，智慧就會使你尊榮。 智慧將是你頭上光榮的華冠。年輕人啊，聽我說，你若謹守我的話，就會延年益壽。Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua Katjecaquan a kai, lja tjen a na cacalinga, tja pitjinivarung aicu a kai nua Cemas, sa tja pasusui, lja tjen a na suljivat, lja tjen a na kipaparangez tua tja Cemas, sa tja inulinuli, malimali.